Diggo waama diggona betote oogeesina'o na'o shuchet Kafi Televizhine rabbechna'o. Tana chich Kafi Televizhinoche qanni tane noche giddoton hanunan giddebetoshna tookiye gemo tante nafqar tane ciroch bedda tookiye gbon. Baajete natti beshet shirte agene daggoch dubbiyoch meeti gattoona git qiicoona gamin daacho koboriyon Deechi dubbiye mikire kexo architam. Mikire kexo guttooma ara shimitte maare natti guttinne kote injon geddite. Balacho Balay shakkit hanon mihret mam giddemna. Deechi dubbiye mikire kexo guttooma ara shimitte maare natti guttinne kote injon geddito tunemona mikire kexoch tunem injenon inde yaaninonino doono Tsaggaye Makuri gidditonem. Ebosh daggoche beshet inje qullon kachuom beshe shirte agene gawatechenoch riporton ello. Nalle kechi shune gawaton ellona shahimno tunon yaaninonino biritonem. Beshe shirte agene daggoch dubbiyoch ubbe gattona git qiicoona gawe daacho koboriyon doono Tsaggaye biritonem. Baajete natti shirte agene gawatechenoch shune riporton inde qejjechino doono Wondu Addemi gidditonem. Bochi riportona goye kore kexona beshe shirte agenona aray koma uche balla bakeje hektare sho mayona qeriyo hakkono biritonem. Qachi baajete natoch qaawe teephon uumiyoch git qiicoona ceene pakejon gachona 302 hektare sho uumono tijjitonem. Bunon xiritinon quyona biyo gishona daggi gabiyoch giddiyoch ichet qonjona dachoch shuno shuniyono biritonem. Ebino sheralle gixon wokkiyoch gibet qiico ubbich ibaariyon qaamotonono malletetonem. Iwe gattono ceene iwe pakejon gachona shunoch hechoch git qiicoona bakke beddachenon koberiyon malletet inde qejjechino. Indenaw iwe adoch shimona indenawna nallefeno toommoch shaggiwet qiton kettiyona shabatte balla yexanawoche indenaw iwe adoch boono shiyemoch tuniyo hakkiyono gettitonem. Gurmasheno shune malle hallo taatechikke konje kaatto tunon shalliga dubbiye qejo konjo mi shune beto tunon birit doono Wondu Addemi gutta balla yexanaw de gurmashenon shunoch koci gijjo hakkiyono tijjitonem. Doye gattono dubbiyoch gaawe shuraro gi beto tunon birit inde qejjechino dubbiyoch 61 doye kexanoch may manje shafron kottiyoch yama 60 doye kexanoch kottiyo hakkiyono biritonem. Ebino 2367 doyechino gachichino boono tunono biritonem. Gamiye kore kexona ikke balla hiye miliyone biron shirte agene daggoch kicoch yama shinne miliyona shicha shirte humoye dambe biron kico hakkiyon biriyonam. Ando ubbiyona ibaariyona echet gore daggoch tooco qaawi heno hitonem. Dubbiyoch ubbe gattona gaawe dachon koberiyon malletet mikire kechinaynaum. Ebiyo kuphita dabbo qaawi heno itetem. Injoch tunem echona qoyton tijja mooshe beqqim koxono immitu wochona ihaton toocite getona hanon xaa'och shakkito no shunayo Balacho Balaynem. Turizime shage xaa'ena'on quye shijjeroch beshiyoch konjita shune beto tunon Xalle dubbe qejjo architam. Dubbiyoch nimmene turizime shage xaa'ena'o betina'o tunemmona iboshin umiye qanna shijjero bi wullitinon kechemmocho ceego giddete. Gude taate dane moshoche danitanon Samuel Gocit giddemuna. Kaf guudo meeti turiste shage xaa'ena'on yechito tunemmona woddena'o dane betotta geeshim Xalloona Deech dubbiyoche. Tunetana eb maca cikkim xaa'ena'o gamiye xuupho tunon daakka kitamte quye qanna bono heynon kechemmoch shuraro gi beta qaawim dacho koberiyache. Katni goro hach eb xaa'ena'on uumiyoch mashamto tuniye shuno taato kotit kaattona shune bete. Mooshe tommoch qoyton immit Xalle dubbiye inde qejjechino doono Attirse Shatachi. Kafecho worgan ikkim kiinona qocon yechit maccone itone. Kafecho bulla qocechone, kiinechone, ooge maccone, Kafi macco. Ebiyo and yich erette bi daneto tuniya no mon. Wodde zamanatena'on beshet qaabech kiinone Kafechochi qoco. Bo dubbiyoch bet Kafechochi kiinona qoco and beddahe quye beto tunon biritone. Mahi qocona biqel bari beto bete. Tahe qocona biqel bari beto bete. Dubbi qocona. Shahe wodde qocena'on yechi betone. Kafi daggoch wodde xaa'och guuddano billo nari honani. Xallochi eefo danemmona bare wata sho garameni ebi beto. Arochi bi hichi beto. Bi gomme beto. Bi cinnimmona bare kitami toche waamma asho abchi tookki hamme bet moyoch beddana echo giddiye. Xalle dubbiye Shaddi xugge qeejjechino doono Balay Baqqalim bo xuggoch meeti maca cikkim xaa'ena'o beemon birichi macco eb xaa'ena'on heeto daakkona kitamto ummemmoch qoyton tiijji betetone. Iichet bogena'o betete. Taateno hammi waa bet gommina'o. Shaaddu docheti Desharo bedda hana Gaache gudo bedda bi iichet bogena'o betete. Bogena'ona hammi bono wotte be xaa'ena'on. Eb xaa'ena'on wottan in Shaaddi bet macco bi giidono bi tune gaata. Bi gijjono bi tune gaata. Turse ta booto tuniyet. Asho waaci nammemoch gamnona maacata yaababe gata dish beessebo kinda ana ta woya yaabe gata no qirso amo ciichiyach, amo mazagabiyach, amo koberiyach, beetochena beshe qirsone, no qirso, no kiino, bayna surizo mo mazagabe ina gawcha ciichi bedone, no no iqqo no guto, no gijjon deggaano getina bekki bedde i macce qaato beete. Xugge gochi qeechino doono Kifile Alemi xaa'ena'on uumiyo hakkeemmoch bo qoode wullitinoon kechi beetino tunoon malletetonem. Taatoo waan beemmoyo eboommo aashe i beeti qirso nooch illa damboona nooch beete gete beet ooge no gaanno bi tunati qoodoch and ebi okki espaltoche ebi gommo aalle. And showe bushisho tunaa ittoshi waa'ote mache waa beeti turisto wey faranjo ammo birti yache mochoche gommo bich gakke bi geti gaata ikke milaa'yone gommo gakke ga ooget gaacono immiye. Wotta hizbo deggi bedu amone ebin kabbari ikki birona kedhono haggi uxerono uxere gori gedi gaata ooge geexoone noocha. Dubbiye qocoo turizimoona ispoorte koore kexooch turizime gabiye boshe qoppechino genne Mulunesh Gebremikaa'el dubbiyooch beeti gaanneena'on uumiyooch Kafechoona Kafshi jiroobaa qoodiyecho bi tunemmoch shalligichitone. Kafi shiijjeroo taane, ito hini xallee dubbiyooch beeti kiinoon koniyolla, bi tiijjaanoon koniyolla, bi shuurkaanoon taajjee gijjoone, taajjee gaanoone getona dubbiyooch beeti taateena'oche jammariresh guuddi boono ciinnimmo gaata. Boono ciinnito egub shuune mallo arooch qechiyo hakke. Dubbiye qocoo turizimoona ispoorte koore kechi wulleeno genne Worqe Woldemikaa'el bo qoodoona turiste shage xaa'eena'o toommooch haybo shagaachemmooch kitaamite gochi qeechina'on iibaariyoona qaawimmi degoona dabbo giibeteytone. Ebiye daakkoona ebi xaa'eena'on qayechina'och mashaamito tuniye shuuno kottetto tunoono malletetone. Kafechochi kiinoona qocoo beshitinnoona bi quyemmooch koonjoy mashuune beteeti dubbiye indeqeejjechino doono Attirse Shataachi Kafi taateena'ochi moogoo beeti kitaamitoon uumiyooch mashaamito tuniyooch hakkim shuuneena'o kottetina'o tunoon malletetone. Ebi qocoo xallooch gaabi beeti qoodooch beemmone beet gibeno tawaanaallo. Xallooch gaacce eefoona, emiroona, duubbi qocoo gaaccemmone beetuwal. Bulliich beemo bi qaawi. Quanqoon tune gaata, bulle xaa'ooch bi aalle gaata, yibaate mashoo dakkami waamoona qitiine bi beeto. Ebi qocoo aalleyaachemmooch bulle xaa'oochonna shuunoon qaawi. Arichee shuunoon gaawicha shuuniyaanoon. Gommo aalle bootooch turiste madaarasho amoone beet mooyon deewokke. Arooch maarefiyo bi qelloona qannaane bootoon turiste madaarashoone no geto hakke. Hakkehe nee beetoon deemmoona wodde shuuneena'o daamino shuunemina'one beetoon ebi bekki beeti. 18 toonoone, 8 bi qelli ikko duukke xaa'o Itophiya daggooch aallon. Negestaato ikkooch duukkiyaanon. Mashaamaaneena'one geto. Ebi kiino boonooch aallon. 18 negestaato aabichi ikke xaa'ooch Shoshamo gooch, Shaddi yaami xuggooch duukkehe ii beetoon beeggi bi worganeeto egub kotee kasheresh kitaamitoon ceenire gaaye footo tiire mastaawosho yesh bi hammem xaa'oon tuniyooch maarefiyo kishechommona arooch herecho qaabi yaamano shuraara betinne no beetet. Kemmi gamiyoon danooch ooge gaacecho bi tunoon digenoona koonjo immi uumi beetina'o boono tunoon Gobi dubbiyooch Goyizi xuggoona Uyi Diciqannayooch gochi qeechina'o gettete. 2018 qaawe yarimmoona 1600 hektaaroye dambe budoon uuxoona qerooch yaamo yechoon dubbiye goyo kitaamite quyoona iibaare shuune koore kexo malletete. Bonge raadiyoona FM 97.4 raadiyaadoche daneti haanoon Taamraat Hayil giddeemona. Dubbiyooch Goyizi xugge gochi qeyachi doono Demisse Shaawina Uyi Diciqannaye kechi beeyechi doono Mellese Qocciti boonoshich beeti budooche qachi hektaaroye dambooch uuxoon yeeyoona gallamidaachina'on dane beetina'o boono tunoon gettiteete. Ebi uuchi yeeyyooche maamooch tunem qoccoon danoye besheta yi'oon kiiloona 200ooch beddaha kemoona gamiyoon dane beetina'o boono tunoon malleteteete. Uuxo natooche natooch boono daaddooch gaminni be bi woomoon tiijjichi hadur shaashikkee agenooche kotti bechooch budoon boono qannayoono biriteete. Goye qoppechina'ochi boyoon timo tuniyoona biiyoona yecho akkaani uuchi yeeyeena'on bari bechi beetina'o boono tunoono malleteteete. Dubbiyo bi arichee beeti yeeyeena'o daggooche ikko uuxo tunoon tiijjitino Gobi dubbiye hillee qeejechinoona goyo kitaamite quyoona iibaariye shuune koore kechi wulleeno doono Alemayehu Ambine. Yecheti qaawe yarimmoona kitaamitooch uumiyooch yameeti indinde yeeyeena'o daggooche uuxoon yeeyooch koonjo ima shuunooch giyeto tunoon gettitone. Uuxo maayi bushaaritinoon xiishiyooch ooge heenecho tunoon digenoona 1350 hektaaroy damboon 2017 maarinatooch bechooch yameeta gallamidaachina'o kobereyoon malletetone. 2018 maarinatooch 1619 hektaare uuxoon bechooch shiicha qanne shuuno gawaateyoon gettito doono Alemayehu Goyizi, Baskaadirina Shaashi xuggeena'och koonjo ima dega dabbo giyemmo tunoono gettitone. Gochi qeyachina'o beemi aaxxoon kettiyoona maayi bushaaritinoon xiishiyooch kupphe shuuno qaawommo tunoono digenitone. Dubbiyooch beeti taatechoona qelli goreena'o kote gaace imoy besheta boonoshich beeti budoon barbare maayi shaaheena'ona boono qeremmooch kaatto kotita shuune beeto tunoono tiijjitone. Kantiibe xootto macce gallaame qeejje irteena'on qaamini gooreena'o daggooch biishooch oogeti heeno biich beeto tuno gettete. Awuraaddi katame qeejje kantiibe xoottoona macce gallaame qeejje irteena'on biishooch shuune beeto bi tuno birete. Guude taate dane moshooche daneti haanoon Amaanu'el Kinfe giddeemona. Shadde taato maxeena'ochi gallaame qeejje irteena'on biishooch bi kotiti gommoona katame kantiibe xootto 2017 maarinatti shuunoon bi kotoon Awuraaddi katame kantiibeno doono Taarreqenyi Hayili gettitone. Kantiibe chilootoon ciinnimana kantiibe chilooto kottito 2017 maarinatooche mareene. 2017 maarinatooche mareena kantiibe chilooto no kotteti hidetoo beete. Ebi no kotteti hidetooche maraana. Meeti kossayeena'on gaaco no imeto beete. Boono deewiti mooshe likkoona wochoono imemmena boonosh daameti beto beete. Boonosh daameti likkoona wotta koore kexina'och hajjemena boonosh wochi beti deto beete geto. Kantiibe xootto katame showe gaace imo, iberee ciinni mucco, gallaame qeejje irittoona taate gooreena'ochi gaace immi hinna, ebommoono bare mooyina'o toommooch giddee beeti qayineena'o toommooch shuune bi beeto tuno malleteete. Kantiibe chilootoon ciinnimana yaw biichi inde gabo bari bare gooreena'ona tuneba, nooch icheti giideena'o beetete, nooch icheti giidech gooreena'o. Shaayochina nooch icheto ande gallaame qeejje koore kexoona, qannaye koore kexoona, bari bareni maaberawi gurmaasho enterprise koore kexoona, ebi koore kexina'och beeti gaace immi yaaweena'on toommooch kantiibooch icheti inde shalligoone getone. Xootocha transporte gaace imon ciinnimmona maayi macce hukkon giixa giixe hinno, ebommono qixee mooshena ootoommooch bekkiyachemmoch wulleeno gettitone. Aroona isitena wotta no gido ichane no betete, shaayoochena nalle kexoch hammitena betete, nalle kexoch yeshete ikkikke eche no betete. Baro wotta hini gamiye kicoona gamiye kice koore kexona wotta yeshe beti ikkikke mooshena'o betete, e mooshena'on wotta no wocho imo hakkaachone getone, eboshi wotta booneshichi qeejje yawona, booneshichi woraabbe yawona wocho iche betina'one, eboshich kantiibechi looto eboshin ciinanna'one, ebichi likkoona waabetachena'on wotta, wonditosh ciinnitommon wochane no beto, booneshi gaaco boono danem koore kexon, booneshi gaaco boono deggo boono dane boono echet echet, wocho boono danem koore ketina'on, booneshich xoqqamane no raacha beto. Kantiibe xoottona maacheti maachooch shitteti wocho boono danemmoch moosho beqqimmi kuxina'okko kakemmoch tuniyo qaawimmo tunono kantiibeeno shalligichitone. Eboshi wotta koore kech shuunechina'ona, koore kech wulleeno deeyi qoppoona. Boono immit nooch maccena'o immit eche likkoona, booneshich koore kexina'ochi maano kexina, and e moyina'o biiche no an waataano booneche hideto beete kexina, and meetti bekke beto qannaye koore kexina yeshe beet moone, qannaye koore kexina yeshe beet moone wotta, koore kech wullo gimmono no tache hidetone beto, shuune qoppechina'och are likkoona, aqxaacco no imma bitate hidetone beto, bet shalligoone tawana beto. Awuraaddi katame beechino doono Shagaaro Gaawi guttumaara shirte maarinatti iriteena'o biichemmoch qaayinon boo gidditaana, wocho ichiyaanon gedebiya goon and wotta kantiibe xoottona wocho bidanono gettitone. Bana ino ichiti kantiibe xoottochena, xootto ooge gaabetone. Inna taato ebi kantiibe xoottoni hinichi binechi woro jammarana dane beti gaawe mooyina'one beto. Woddi duubeti malkaam astedaaderon ciinnimona gallame qeejjo getone, ebin ciinnimona beet iritoon gaawuchin bi biichi beto. Deshbeta asfetsaamena iritoon, boon shuwaane tatiyane mooyina'on hini tachi inoche gaawuchi immi be darajoone beto. Kantiibe xoottoch shiicha bari bare nabena'ona tooce gorena'ona, shaggi bexxu xiyoon deshkin diito tunon katame beechino doono Gerremew Mangashi gettitone. Kantiibe xootto beete geta ta waato, no ogichi galletimi xaa'o shaggaane ta wotta beeto getone. Taan michiite, wocho ta dano qajjimmo gaatinoona, taan hayilona michiitone, amoch hin taato deebeete shalligo, hayilona asho ibe aaf baddaleeto, woye iriteeto, xuuxeeto bitunoon. Xiishi'i wodde shuunooch giiqqi, and gaawe shuuno shuuneete geto hakkiyo, amoch wodde xaa'och asho hammimmona taggoo, taggoo i beta hiniche, qexenooche woy qebeloche tiiqqi woredooch, woredooche zoonoch, zoonoche sebber firde kexooch i beta koote taggoona, amoona asho biichi shalligo tato qajjimmona shuunoo biichi. Goyo biichi, dafo biichi, tamaari beto tune gaata bi dojon kuxxiqqi, wodde shuunon bi biichi betocheni. Gaawuchiqqi deggim shuunon andi hini parti deebito woye hini Bilziginne parti shuuna be shuuno ta emirikkitone geto hakkiyo. Ciirocheno kantiibe xoottoch mooshechina'ona giddet qaayinena ootoommooch beqqimmi kuxina'ona wocho iche beto tuno malletete. Bashi shephphe gaaco immi shafiro bi kottemmona shimi gooroch bekke beti indeena'ochi kashe beshon kettiyoch ooget heeno biich beeyemmo tuno gettetem. Awuraaddi iiwe aade daggitate indeena'ona nallefeena'ochi qitoon kettiyoch hakkimmi bashi shephphe shuune gaacoon kottiyoch shiiche qanno toocci beto tunon kateme iiwe yuunito arichiite guude taate dane mooshoche hidanet hanon Siyon Taaddel giddemna. Indeena'ochi bashi wochi tache daggiye gofo aaf beet waraafoona tooccita dawiye qiiceena'o beemi qayona and bedda gaaco imon kotaano biiya goon kateme qeecce kantiibeeno doono Tarreqeny Hayili biritonem. Kateme beechina'ochi wodde gore echo tune beeya gis daggitate bashi woche koce daggiyo shadde taatona irito biicheta shuunoch kiyeemmo tunon arichitonem. Guttawumaara shimitte maarenaatoch OR gaacon kottiyoch baajeto yechano tunona ashi kasho shiicho imo qaawimmo tunotoch shuunon kottiyoch shiiche qanno tooccito tunon malletetonem. Bashi wochi dawiye gaaco kottimona shimi gooroch beeyem indeena'ochi iritoona qiton kettiyoch ooge henechone itonem. Daggiyo shuunoch biggimona Awuraddi katemoch gobi dubbiyona deechi dubbiye maccena'och gaaco immeemmo tunona shappit qiicena'on ciichoch kocona shuunoch goge ihaatiyo giibeeto tunon biritonem. Bashi dawiye shuuno kotti yageemmoch daqq daqqona beet taate kocena'ochi dega dabbo baraachemmoch kantiibeeno ceego beshitonem. Awuraddi kateme iiwe yuniyene ibaarechino doono Abrahaam Abbebi boqoodona bashi wochi dawiye daggiyo maccena'ochi gaaco imo hakkimo tunon arichitonem. Akses gette taatecho tuniyaani koco barbare degena'on qoppechina'och harichiyona dego geddi beemon tiiji wochinon ultrasoundona jeneretoron imoch qaaro biigimon arichitonem. Iiwe aade wulleeno genne Biruktaawit Alamayi boqoodona shuunon kottiyoch dokteron daakka barbare qoppechina'o harichiyo daamoch quye beetina'o tunon biritonem. Kice dawiyechino dokter Aynalem Abbebi biritoomon indeena'ochi bashi dawiye shuunon shuunoch uucha gene harichiyon boono daamon malletechi ebino kottiyoch shiiche qanno boono gedon arichitonem. Ogeetina'ona shuuchet Kafi Televizhine dabbechina'ot hanachich Kafi Televizhinoche qannit hanina'ottoch dabbibe yagetina'on shahiyete hanon gidda betoochina tokka yago geddetota antanaf qartane echeno aade qannayena'ona tokki gallame yago diggo.